ဓလေ့ရိုးရာ ဥက္ကဋ္ဌ ဦးတိုးရယ်မှ အဖွင့်အမှာစကား ပြောပေးပါရန် လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Yuya pè̤ dò̌ pè̤ hǒ. Pè̤ dò̌ tố̤lǔ hǒ tômě. Pè̤ ce̤plò́ ce̤cṳ̂ lǔ phè̌. Ná thè́ o pè̤ pwí̤, ètè̤ pwí̤ ná pè̤ pwí̤ phuô̌ lǔ. Pè̤ pwí̤ phuô̌ lǔ. Thè́ o pè̤ pwí̤ sǎshuô̌ ná ma o pè̤ tôkò tôkì. Ná thè́ o pè̤ Shuốdu nè̤ pahtyězǎ pǎ tôkyě hé. Nyá̤ o hé bí ma bí ma ná o tôpǎ. O hé bí ma bí ma ná o tôpǎ. Nyá̤ ma pè̤ pwí̤ tôpwí̤ ná ma pè̤ pwí̤ cû̌ lǒ pè̤ o, thǔkyǎ. Phúnuô ná pè̤ dèphè́. Phè̌. Rǎ pè̤ me̤cû̌ lǔ, ecû̌ lǔ, plácû̌ lǔ. Rǎ pè̤ dò̌ tố̤lǔ hǒ tômě. Tǒkhó tǒpyǎ rǎ pè̤ pwí̤ cû̌ lǔ dǐkǔ tôpwí̤ ní. Rǎ pè̤ mǒ li̤klǒ pè̤ vû́ lě. Nè̤ rò thè́ o, thè́ o dố dò̌ shámǎ è́ to, dò̌ kò̌mǎ è́ to, pṳ̌vè̤ mǒphè̌ mǎ è́ to. Thè́ o a tônò̌ rǎ pè̤ pwí̤ gǎ, pè̤ ná thè́ pè̤ phyé ka̤kǒ pa̤ ka̤kǒ. Lò̌ thè́ o ka̤-oplǔ-ophè̌, o ka̤-oplǔ-oplò́ phè̌. Bwí o tará o lá o khu o khyǎ, bwí tará lá pè̤ khu pè̤ khyǎ pè̤ pwí̤, nè̤ ma pè̤ pwí̤ tû́ pè̤ ngě ma tôthǒ kó lè khyǎ pè̤ pwí̤ cû̌ rò pè̤ shá lò̌ rǎ. Nè̤ ma pè̤ tè̤ ní, pṳ̌vè̤ mǒphè̌ thǐ. Lò̌ pè̤ shá nè̤ ma pè̤ kayǎ nè̤ ma. Kayǎ htwǒ ca̤ hé nè̤ ma phè̌, kayǎ htwǒ ca̤ ma pè̤ o, a thǒ kó thǒ ka̤ rò pè̤ bě phè̌ ná lǔ to. Pè̤ me̤plò́ me̤cû̌ lǔ phè̌. Dò̌ hte, dò̌ nǒ, dò̌ lè̌, dò̌ htwǒ pè̤ pò́ lò̌ lò̌ è̌. Ná a thè́ o tè̤hí ma, thǐ tè̤hí ma thǐ thíngě to, tè̤hí ma thǐ thí tu to. Tè̤hí ma yě thǐ kayǎ pwí̤ dû èyí nè̤ ma o tè̤hí ma thǐ thí pwí̤ dû ma o dû èyí nè̤. ဆရာဦးတိုးရယ်မှ ပွဲတော်၏ ရိုးရာဓလေ့ အချက်အလက် ဟောကြားတင်ပြပေးပါရန် လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Pè̤ plò́ cò̤ lǔ ná pè̤ kí lǔ khyě. Rò pè̤ yǒ dố pè̤ mwi̤ a tè̤ yǒ khyě. Vǎ dố mǔnà mǔsǐ nuô dố nè̤ shyé, nè̤ shyé tahe rò nè̤ rí rò shyé nuôma kǔ nuô. Shyé dố shyé yě pè̤ pacè̤̌ kè̤shyá tarè̤̌ ná pè̤ khutuố̤ pè̤ rò rè̤, rò tahe a khuô̌ cyá̤ rò, rò pè̤ è́ dố pò̤́myě. Pè̤ nuôma, abwí pè̤ phuô̌ lǔ, pè̤ me̤ phútě, nuôma tôphuố, thǐ dố tapló thǐ, nuôma tôki hò́. Rò pè̤ ná pè̤, u ná pè̤, khwóca̤ khwómǐ pè̤ ná pè̤ pwí̤ è́ dố pò̤́myě, rò ná, pè̤ shyé ná dố pè̤ phú, bí lò̌ cè kèvě thímí pè̤ dò̌ khǔnyě. Taphè̌, pè̤ pwí̤ pò̤́myě tôpwí̤ nuôma. Sǎ, pè̤ hébwí hétarǎ dố pè̤ pṳ̌vè̤ mǒphè̌, dố ca̤kǒ khǐkhǒ pile dố aklò̌ tahe nuô. Dố tahe kǔ, pè̤ kǔ, pè̤ bí ma khǐnémè̤ nuôma, pè̤ è́ mǒ htuô̌ná pè̤, htò̌ pè̤ phǒ pè̤ mǒ pè̤ pè̤ dố ca̤kǔ pè̤ lè tahe nuô. Rò, me̤phú a ka̤ mèthè thè́ pè̤ pè̤ lǔ, pè̤ kǔ lò̌ pè̤ nuô rò, ka̤ dố bwí dố tarǎ thè́ pè̤ dố pè̤ tò̤ tarè́ a khǒnyě, thǐ o dố tapló thǐ rè́ nuô. ဆရာဦးရယ်မှ ပွဲတော်တွင် စည်းလုံးညီညွတ် ဖြစ်မြောက်ရေးနဲ့ အပိတ်စကား ပြောကြားပေးပါရန် လေးစားစွာ ပန်ကြားအပ်ပါတယ်ရှင်။ Mò́ tôna mò́ tè̤yě pě tǎ sǎ pò́ lǒ bá rǎ, ná ǔ lè̌ tè̤ dố pě, pú nǔ lè̌ vò̌ pǎ tè̤ kò̌ dí, pě sá mi ká tǔ tè̤ kò̌ dí, lò̌ thǐ ní dǎ ní ǔ lè ǔ pě dố pě, ǔ ká tǔ lè kò̌ dí, ǔ kò̌ lè. Ná lè ǔ pě, tǎ sǐ tǎ pò́ lǒ ma, tíkhwǎ tíkhyǎ tě ná sá ná tě ngṳ tě rè́. A tǔ ca̤ tǔ ngṳ tě ná kètè tǒ lè phú ma. Kwǐ bò́myě tě ná kètè ná kètè dố sí tè̤ phú ma tě ná tě tǔ ngṳ tě. Ná pě tě a ná ma sá ó pě. Pû ná khyó ngṳ tě rè́ ná ma dố. Ngṳ tě phǎ phǒ lè pố kè tǔ ca̤ tǔ ngṳ tě. Ná ma dố pě tě ní tě sě. Pě tě sě phú ná ma.